A nan ka karajo, eh. Warga malapor tak doh. Rapek tak doh. Salam. Rio, Pak. Iyo. Iyo. A ndak masuak ni? Awak minta izin pai patang, Pak. Awak surek ado mah. Iko bini awak apo, Pak, hamil, Pak. Ndak ado apak pangapangan bini Rio. Sudah hamil pulo bini tu. Itu memang ndak ado, Pak, pangapangan. Itu awak memang pangapangan, eh. Ya, hamil bini lapor ka apak. Seakan-akan apak bertanggung jawab. Iyo. Awak minta surek rencana kamari, Pak. Ah, minta surek. Surek? Pangantar. Iyo. Awak kan bini hamil, bisuak ka malaian gitu, Pak. Kok lah bisa po PJS kan? Buek surek PJS kini. Oh, surek pangantar. Iyo, iyo ka maurus PJS, Pak. Bisa, Pak? Bisa, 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 bisa diantar. Cuman, anu, mungkin saliaka ado nan paralu apak sampaian saketek. Ado. Kini ko ado paraturan baru nagari awak. Iyo. Ah, lah ado. Oh, apak soal sampai PJS tu lah tahu kan, Pak? PJS kan? Bayia PJS kan, kelas 1, kelas 2, kelas 3 kan tahu kan, Pak? Dongan apak. Satiok bini nan hamil. Iyo, anak. Pasti ka bidan kan? Iyo, kalau ndak ka bidan, ngak mari urus PJS. Kok ka dukun, nah, ujungnya PJS. Ndak bisa dukun, nah. Ndak itu doh, Rio. Ndak itu doh. Satiok bini nan manganduang, iyo, nan hamil, iyo, nan ka malaian. Iyo. Nah. Iyo, malaian beko di bidan kan? Kalau ado kesempatan apak mangecek lai ado. Iyo, Pak, yo. Cuman Rio jan tasingguang, itu sajo doh, Pak. Nah, satiok ado bini nan hamil, Iyo. nah, itu kanai pajak kini. Hah? Pajak apo lah, Pak? Itu pernag, peraturan nagari baru. 12% pajak kini, Rio. Gadang, eh. Yo, baa lah itu. Apak ka mamisahan ndak doh. Ka manyuruah Rio ka mancarai bini ndak doh itu. Manyuruah apak Rio managahan Rio baranak ndak pulo doh. Cuman itu paraturan nagari awak kini ko. Yo, kan awak baru 2 bulan, Pak. Iyo, Pak. Yo, 2 bulan. Walaupun sabulan kanai pajak Rio. Kalau lah hamil bini. Itu. Nah, dan itu harus diterimo oleh warga awak kasado, ndak ka Rio sajo doh. Ndak bisa di, awak kan perangkat nagari, Pak. Ndak bisa awak ndak kanai pajak, Pak? Itu nepotisme namo. Itu jadi, pambayia apo sih, lun tahu ado lagi, Pak. Pajak lah kali. Itu ndak urusan apak itu, Pak. Nah, ndak tantu dek apak kalau itu tu lah. Itu kan bini, bini Rio, Pak. Iyo, Pak. Tapi apak mamikian, samo je itu tibo tu. Nah, jadi kini, baa lah, bayia lah pajak, kalau memang hamil, urus lah ka kantua pajak Rio tu. Bagian pajak, yo, di nagari awak juo. Iyo. Nah, itu biar PJS. Teh apak lah. Di PJS ndak bisa, Pak? Ndak tolok-tolok PJS. PJS, PJS pulo. Nah, pajak, pajak pulo, baitu lah. Yo, baitu kini. Wajib boleh. Baa lah, Bang, 12% lah. Iyo, 12% lah. Juga sok-sok hamil lah. Yo, Bang, ah. Baa ko? Jadi baca dulu, Pak. Iyo, apak lah mambaco mah, aura-aura panik. Ah, di Rio ado apak baco itu. Iyo. Kini baitu lah, apak agiah pilihan ni. Iyo. Ah, Rio bisa sajo manyalasaian ka bagian pajak, itu. Tapi beko tetek bengek banyak bonah. Apo pulo Rio ka RT dulu, minta surek kalakuan baik ka polisi bagai dulu. Pajak bagai surek kalakuan baik. Iyo. Dah. Dulu ka RW dulu, camat sagalo macam. Nah. Ndak panik, lah ndak ka panik beko itu ah. Tu panik, Pak. Nah, tu pilihan kaduo bisa langsuang ka apak gitu ah. Oh, kalau siko bayia? Ah, bisa bayia siko. Nah, beko kalau bayia siko, beko bia apak sajo nan manolongan ka pajak. Nah, itu sajo. Itu bara ado, Pak? Yo, 12,5, berarti kalau Rio normal malahian bisuak atau apo, operasi kah? Itu awak ma tahu, Pak. Ini 2 bulan, alun kalua. Iyo, beko kalau operasi, 12% dari jumlah biaya operasi. Kalau normal, 12% dari jumlah malahian normal. Nah, kalau rancak operasi tu, Pak. Kalau operasi 8 juta, 12% dari 8 juta, Pak. Ah, kan ringan tu, Pak. Kalau normal, Pak, normal lah, Pak. Normal sajo. Normal lah. Nah. Tapi kalau nyampang operasi, bisa telepon apak. Nah, Pak, awak operasi, Pak. Jadi, Pak. Ya, boleh apak naiakan biayanya. Iya. Berarti normal berapa? Bisa normal? 120 lah, tibo. Panjang lagi. Nah, Pak, untuk itu langsuang ka laci dah, Pak. Iya, iya. Ndak ka saku apak pai dah. Iya, iya. Oh, jujur barasiah, ya. Ah, betul itu, Pak. Iya, Pak. Berarti lah bisa malaian, Pak? Di bidan? Tapi 2 bulan baru umur kanduangan, malaian lah awak sakali. Itu tunggu 9 bulan dulu. Iyo, maksud awak, bisuak ndak ado bayia dah kan, pajak kan? Ndak ado lah. Ndak ado, lah bayia ko. Iyo, berarti di bidan ndak ado, tinggal malaian se lah. Di bidan tetap, tetap bayia biaya pamalaian ka bidan tu. Iyo, ko kan pajak. Pajak, pajak, bidan, bidan. Nah, Sudah, Pak. Lah, pulang lah. Baco lo dah. Baa tu, Bang. Payah lo malaian kini lah. Tapi kok kalau operasi tu tambah biaya? Normal. Normal salah suan deh. Salah suan normal. Biaya ko, ha, biaya ndak lah, dulu ko lah bayia lah pajak, ha. Baco lo biaya besok deh. Ndak jua barang-barang awak, Bang? Barang ma ka dijua, ndak ado barang, Honda ndak ado, oto ndak ado, kereta angin ndak ado, nah, barang a ka dijua. Cincin jua, baa? Eh, ndak, Bang, niga bali waktu tu mah. Ma niga bali, abang balian. Niga bali waktu tu mah, ndak ka niga jua doh. Kan pitih dari abang? Eh, ndak, kumpuan, Bang, tungga karajo mah, Bang. Yalah, beko pikir lah. Assalamualaikum. Salam. Pak, ado nan ka awak kecekan, Pak, ini sudah. Ko yo paralu bana. A? Siapo? Si Eti. Innalillahi. Eh, ndak itu doh, Pak. Ah, baa? Si Eti nyo kan manjua bareh. Iyo, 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 iyo. Rencana awak ka mambali barehnyo, jadi mintak izin awak ka Apak santa. Ba kok bantuak itu bana gaya mangecek tu, ndak bisa biaso sajo? Ayo. Yo, si Eti tu manjua bareh tu lah tahu Apak, lah lamo Apak tahu. Iyo. Sajak tahun 63 nyo manjua bareh. Iyo. Jadi, awak mintak izin ka Apak santa, pai mambali bareh ka si Eti. Si Rio tak lo ado siko doh, mintak izin sado, ha lo bantuak kantua wak. Tu Apak sorang sajo siko lah. Iyo, Pak, ko paralu untuak rumah, Pak. Nasi alun tu masak, ndak tolong bali bareh dek Apak, awak jago kantua. Pailah, pailah, pailah. Jan lamo-lamo lah. Iyo, Pak. Tapi ado nan ka Apak kecek saketek ah. Naik gaji? Indak naik gaji, Godok. Pai mambali bareh beko? Iyo, Pak. Bareh ko lah bapajak pulo kini nyo. Hah? Bareh bapajak? Iyo, 12 persen. Nan bapajak biaso Honda, berkendaraan, jalan, motor, mobil. Tu nan bapajak, Pak. Bareh ma ado pajak, Pak? Pernag, Dok, pernag. Paraturan nagori. Nah, paraturan nagori. Tu nan untuak ka disuok, Pak, kanai pajak? Iyo, baitu kini, Dok. 12 persen tu. Jua bali bareh ko, dari bareh ko. Ha, penghasilan bareh namo. 12 persen wak mambayia ka nagori. Tu kanai lah. Upeti namo. Pajak upeti. Ba kok mode ko bana nagari awak ko kini ko, Pak. Stek-stek pajak, stek-stek pajak, stek-stek pajak. Mampasulik sajo, Pak. Nyo ka Apak tata sado, Dok. Ka Apak tata sado. Ha, dari hasil pajak ko, beko Apak mambantu urang miskin, mambantu konglomerat, Iko nan gaji wak se ndak jaleh duduak tagak tu. Lah 12 taun ndak bagaji ko, ndak kanai pajak lah stek lai juo, a ka dibayia dek Apak ko? Justru itu. Sampai ka pajak Godok beko Apak kalua anggaran. Berarti lai ado anggaran untuak bayia pajak? Tu. Yo. Mangko jan maraso-raso sajo. Apak dari pajak ko beko Apak kalua gaji Godok, Apak kalua gaji Rio. Apak bialah ndak bagaji dulu samantaro. Bantuak itu pulo Apak. Itu dari pajak tu se Apak ambiak gaji untuak awak lai? Dari ma lai? Iyo, di situ lubang awak cieknyo. Sumber penghasilan nagori awak ko. Beko, alun paga nagori nan ka awak buek lah. Awak buek parik sabalik nagori ko beko. Ya. Ha, biaya tu dari pajak awak ambiak. Jadi tu bara kanai bayia pajak bareh ko, Pak? Iyo, 12 satangah, Dok. 12 satangah. Duo ribu moto. Ha, iyo. Ko bara jua bali Godok, beko 12. Duo baleh satangah ko a ko? Yo, 12 satangah dari panjualan bareh Godok tu. 12 persen. Ah, 12 persen. Bini lai ndak manganduang? Hah? Bini lai ndak hamil, tu 12 satangah lo mah, pajak. Bini manganduang, Pak, kanai pajak je? Iyo, pernag lo. Itu kan rasaki nan di ateh, Pak, kanai pajak je, Pak. Iyo, kalau urusan nan di ateh tu, yo. Ba kok sagalo-galonyo pajak, Pak. Ba kok sagalo-galonyo pajak, Pak. Stek-stek pajak, ba kok mode itu, Pak. Pernag, Dok. Pernag, Dok. Jadi, ndak bisa awak malawan kalau pernag ko. Kalau jo Tuhan tu kalau iyo pulo tu. Itulah iyo juo tu. Nan awak lah, awak sasamo manusia ko. Nah, baitu kini. Nah, kini baitu lah, untuak mambayia pajak ko ka dibayia siko, atau Godok ka lansuang ka bagian kantua pajak. Kalau ka kantua pajak, rentetannyo banyak, beko urusannyo banyak. Sapokan maurusi itu sajo baru juo. Pai kamari, pai ka niak, pai ka nen. Sibuk beko atau lansuang ka Apak sajo? Lansuang Apak sajo, Pak. Nah, nyo bara ka bali bareh, rencana ka bara karuang? Rencana bali bareh kini agak satangah liter lah, Pak. Jan duto lai, Dok. Apak ko ndak bodoh. Godok biaso bali bareh sakaruang gadang, sagoni 30 kilo biaso. Iyo ndak? Iyo, Pak. Nah, itu. Nah, bara 30 kilo, 400 ribu tu, 400 ribu bara 20 persen dari itu. Ah, itu nan ka dikaluaan. Bayia siko sajo. Siko lah, Pak. Kwitansi beko, yo. Nah, beko awak kan lai siko sajo. Rio bana ndak bagi kwitansi tadi. Nyo lai siko juo. Salasai dapek sado. Ko Apak latakan laci sakali, yo. Pak, awak izin santa, wak. Nah, capek pulang, copek mah. Iyo, Pak. Ma Pak Wali, ah? Hmm? Ma Pak Wali, ah? Antah, tadi kalua nyo mah. Lah, ma nyo kau pai kalua? Pai apo? Pai bali bareh. Bali bareh ka rumah tadi 300 kilo, eh, 300 kilo, 30 kilo. 30 kilo? Iyo. Peraturan a nan ado Pak Wali ko kini. Ba kok sagalo-sagalo kanai pajak lah awak kini. Den tadi bali bareh kanai pajak kini. Yo. Peraturan dari ma? Bali bareh kanai pajak? Yo. Den bini den malahian kanai pajak. Hah? Kanai pajak bini den malahian. Peraturan dari ma iko? Itulah peraturan nagari, cek e. Pernag, pernag, cek e. Kacau. Awak se ndak bagaji tu. Gilo pajak. Iko ndak manyanangkan rakyat ko lah. Iyo kan, namonyo itulah. Iko manyangsarakan rakyat. Nan pidato e patang ko, "Saya ingin menyenangkan rakyat Centang Parenang." Yo. A ko lah menye-. A tadi den baco deh? Antah, pi alun tu sempat baco lai. Yang mensesesekan rakyat. Oh, menyengsarakan. Ah, menyengsarakan rakyat. Santa lai den tinggaan nagari Centang Parenang ko. Ndak talok dek den siko. Saketek-ketek kanai pajak. Nan bagaji indak. Ka ma pai, ang? Rencana kampuang subalah se den pindah. Hmm? Kampuang subalah. Kanai pajak ang. Oh. Lah. Bun. Bali aia, iyo? Indak, manggaleh. Hah? Hah? Manggaleh untuak tambah-tambahan. Anak manggaleh. A ko ado surek dari Pak Camat tu. Surek dari ma? Pak Camat. Surat, paliang ko surek rapek. Surek rapek. Ya, Pak, baco lah lu. Ha, indak paralu baco lah, lah libak, Pak. Tiok surek, surek rapek. Penting merek apa, ah? Penting, ah. Penting, Pak. Lah. Yuk, baco lah. Baco dak? Ampek kali sahari Apak narimo surek itu tu. Lah libak Apak. Surat dari Pak Camat yang bertanda tangan Camat. Ndak jaleh tulisannyo. Hah? Ndak jaleh tulisan, Cul. Itu sajo lo. Itu sajo lo ndak pandai tu, deh. Surat. Jam bara rapek, caliak je lah. Yang bertanda tangan di bawah ini, Pak Camat, menyatakan bahwa soal pajak. Pajak, Pak. Ya, ya, Pak. Itu mujua lah Apak mintak pajak tu. Hah? Mujua tu, Pak. Ha, itu. Apak mesti selesaikan pajak, kan lapeh tu. Ndak, ko baru pajak, Pak. Tunggu dulu, Pak. Ha. Tentang pajak. Ya, tentang pajak. Bumi dan bangunan. Ha, tu. PBB, Pak. Ya. Daftar nama-nama yang menunggak pajak PBB. Satu. Pin. Pin Apak, Pak? Hah? Pin lah. Pin. Satu ya, memang satu orang menunggak, Pak. Pin se ciek, ah. Menunggak, Pak. Ndak mambayia pajak Apak doh. Ya, talambek, Pak. Telah menunggak selama masa jabatan. Itu ndak talambek ni, Pak. Batahun-tahun Apak ndak mambayia pajak. Tu kami Apak mintak pajak sabanta ko. Awak harus bayia pajak, Godok. Awak harus taat peraturan, Godok. Sadangkan Apak pun sendiri ndak mambayia pajak doh, Pak, di ma Apak latakan iko, Pak. Ko ha. Ko ha. Kini ko ado peraturan baru nagari awak. Ya. Ha, ado. Oh, soal peraturan PJS tu lah tahu kan, Pak? PJS kan, bayia PJS kan, kelas 1, kelas 2, kelas 3 kan tahu kan, Pak? Dangaan, Pak? Satiok bini nan hamil di nagari awak ko, nah. Bidan berarti, Pak? Hah? PJS. Ekspresi lo tu. Nyo pajak. Pasti, Pak, janji. Iyo. Nyo pajak lah, lah malahian anak, mintak pajak. Iyo. Satiok warga awak nan malahian, manganduang, hamil. Iyo, paliang ka bidan kan, Pak? Lain tu, nah, di situ. Caliak ajo. Tak aman. Awak caliak sumawah lah. Oh, caliak. Kau kena list. Iyo. Kanyang. Ya, baitu kini. Boleh, Bang. 12 persen lah. Iyo, 12 persen lah. Ini kan sok-sok hamil lah. Ini baleh. Awak bara? Ha. Aduh, lo sok-sok. Ni, dari sok-sok abang tu ya. Abang iyo lo ya. Abang iyo lo. Abang. Assalamualaikum. Salam. Pak. Aduh, nan gawat keceng, Pak, ini sudah. Aku paralu bana. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Lah, oke. Awak ka apo urusan awak dia? Sirio tak ado doh. Tu ka apo urusan awak? Halus. Ya, ya, gitu lah. Ya, ya. Tak, izin awak Apak santa. Sirio tak ado doh. Ka pai sado baa lo. Cari kantua. Minta maaf, sering, sering. Sirio tak ado dari situ ya. Rato sado, Pak. Tapi abih ko ado rencana bali lauak, bali sayua, bali apo sagalo macam iko, kan? Ah, tu beko pajak sembako namo. Tu rencana. Pajak sembako. Rencana Apak baru, lo nampak buek tu lah. Ingat bini satu. Oh, bini ya. Bini manganduang kanai pajak je. Iyo, Dok. Itu kan lah rasaki dari nan di ateh, Pak. Kanai juo pajak. Itu kanai ternak awak. Nah, awak lah, awak sasamo manusia, Pak. Nah, baitu kini. Apa ya, apa ya? Oke. Baitu kini. Sibuk beko atau langsuang ka Apak sajo? Langsuang Apak sajo, Pak. Ha, nyo bara ka bali bareh, rencana ka bara ka ruang? Rencana awak bali bareh agak satangah liter sini, Pak. Jan luto. Rencana bara bali Rencana bara bali bareh, ya? Iyo.